Selamat datang di Valdo Channel. Sebelum lanjut, intro dulu. Apa kabar ngoni semua? Yang pasti ada bae-bae to. Sekarang kita bikin video, balik ulang video TikTok. Setelah so lama torang tara ja biking-biking video karena ada satu halangan. Biasa kan kita tiap Sabtu Minggu atau hari-hari biasa kita mesti ba upload video dang. Ini karena ada satu halangan, jadi kita banyak dang kesibukan lei, jadi kita belum ba upload video. Oke, semakin penasaran ngoni deng kita pe konten ini. Sebelum lanjut, jangan lupa dang subscribe deng like, share yang lebih penting dang pa ngoni pe tamang-tamang. Oke, masuk jo pa video. Aduh, kamu bikin aku jadi lemah. Karena senyum kamu itu paling gemas. Memang kamu berbeda dari yang lain. Memang di video pertama ini, depe lagu baku maso dang deng depe senyum. Kalo kita ja lia ini, co, ini mirip sapa? Mirip ada satu ta pe tamang, mirip skali lei. Deng depe, mar depe pemanasan ini terasa di video pemanasan ini bagus sih kata. Sesuai deng depe lagu deng depe senyuman. Mantap. Kita kata solo pa yang punya video, pinjam dulu. Dewi Asmoro, tulung omong, aku ise ngenteni. Ombak sekoro, ko saja ngeling. Di video kedua ini, depe serangan atau depe damage ini memang lebih bagus. Depe serangan ini, kalau andaikan bola kaki, sedangkan deng back Barcelona, legenda Puyol, tembus. Kalau ini depe serangan, aduh, memang mantap dang depe apa ini, damage dang ini. Bagus sih kalau menurut kita. Semakin bagus dang kalau ini video kedua. Oke, next. Dewi Asmoro, tulung omong, aku ise ngenteni. Ombak sekoro, ko saja ngeling. Ini video ini dia cuma biasa. Mar depe damage dapa dari ini dua cewek. Mantap dang. Bagus. Oke. Gak ada komen banyak karena depe durasi pendek. Jadi next. Aku merindu. Up and down and up and down. Sorry karena banyak video yang kita ambil depe damage kurang, mar, oh, depe damage kata kurang, sorry. Depe waktu yang kurang, bukan damage. Jadi komen di bawah dang kalau apa dang. Kita ada TikTok lain mungkin yang ngoni mau apa. Follow jo ta pe IG yang kita mau taruh dang di ini video. Oke. Next. Di video kelima ini le, depe apa dang so semakin bagus, depe damage itu semakin dapa damage. Mantap dang sekali kalau menurut kita depe goyang, so lebe panas dang. So banae. Oke, di ini goyangan depe apa? Kalau bola kaki taktik satu dua satu dua. Depe taktik ini memang, doh, kalau orang mangarti depe satu dua satu dua itu, maso dang, dapa. Oke, mar sampe sini jo dulu ta pe video. Jangan lupa like, comment, share, subscribe.